تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 365. در این برنامه فریدون حافظی، حسنعلی دفتری، محمد موسوی و جهانگیر ملک شرکت دارند و قسمت‌هایی را در دستگاه ماهور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 365 تک‌نوازان.